Jab'ok eyab'i tas ix aj hin k'anb'ani, tas tz'aj yik'lan sb'a eb' winh komam kicham yet' eb' ix yetb'eyum, ma tas tz'aj smontan sb'a eb'. A tz'aj smontan sb'a eb' chi' to a eb' winh komam kicham chi', ayik skot eb' ix konun chichim chi' t'a ti' a', t'a Tinita', ma to b'aj ay a a', axo chi' tz'och tzak'an eb' winh t'a spatik eb' ix, yo skuchanb'at lum xalu eb' ix eb' winh, ma lum sch'ub' eb' ix, yik sb'at eb' ix t'a ti' a' chi'. Axo tato sgana eb' winh ste lolon yet' eb' ix jun, yo syik'ankan ma k'ak spayu' eb' ix eb' winh, ma k'ak sdelantar eb' ix, yo. Axo smam snun eb' ix, ay b'aj max stak'laj eb' yik'an eb' winh eb' ix, ma to max stak'laj eb' sk'umlan sb'a, como ay b'aj malaj k'en stumin eb' winh, ma to manhxalaj smam snun eb' winh, yuj chi' max stak'laj smam snun eb' winh chi' sk'uman eb' ix. Axo tato manhxalaj smam eb' winh chi', yo to skot eb' winh skaj eb' ix, yik para que sjun tz'aj eb', ma to tz'ek' eb' winh k'atzitz t'a eb' winh smam eb' ix chi', yik para que syik' eb' ix eb' winh. Axo tato ay smam snun eb' winh chi' ay jun, to ayik syik'lan sb'a eb' chi' to b'at tupchajkan eb' ix, ay b'aj 50 lenh, ay b'aj quetzal, b'at tupchajkan eb' ix, como icha chi' k'en tumin sk'an eb' winh. Axo yik malaj stumin eb' winh chi' jun, to eb' winh sb'at skaj eb' ix, icha chi' tz'aj smontan sb'a eb', icha chi'. Axo t'a winh icham winak tik, aton t'a winh ix kok'anb'ej kab'i, ix onh ek' kosay winh, ix kok'anb'an kab' t'a winh, yo icha chi' ix aj yalan winh t'ayonh. Ne'ik ol wik'tej jab'ok eyab'i tas aj yak'annak owal eb' winh komam kicham yet' eb' winh kaxlanh winak t'a pekataxo. A eb' winh komam kicham yak'nak jun niwan owal eb' winh yet' eb' winh kaxlanh winak. Tob' a eb' winh kaxlanh winak tob' t'a xchon winh Kakenam, ata' smolnak sb'a eb' winh, axo eb' winh komam kicham tob' t'a nanhal chonhab', ata' aj molan eb' winh. Axo eb' winh kaxlanh winak sjulwaj emta eb' winh t'a yib'anh komam kicham, axo eb' winh komam kicham chi' tob' sjulwaj k'e eb' winh t'a eb' winh kaxlanh winak chi'. Axo eb' winh kaxlanh winak tob' ayik eb' winh et'b'il winh yajal, yak'annak parte eb' winh t'a winh yajal chi', syamchajnak b'at 12 eb' winh komam kicham b'ay Ti' Tepan, ata' molchaj yil sb'a eb' winh, axo ta' mak'chaj cham eb' winh, junjunal julb'il chamnak eb' winh. Axo junxo winh, tob' ay jun winh laj chamok wal winh, te pural to chamnak winh, ko jun winh chi' tob' a sb'i winh Antun Tox. Axo yik tz'och k'en julab' chi' t'a winh, tob' sk'e chennaj winh, axo yik tz'och junxo k'en t'a winh, tob' pak'pun yek' winh tze'ej. Axo yik chamnak winh chi', axo chamchajel eb' winh masanil, skannak latz'an eb' winh t'ay Ti' Tepan, xiwb'at ketchonhab', mulilxo kannak em eb' winh ta'. Yak'nak to luchar eb' winh komam kicham chi', sgana to komam kicham to maxo chamlaj eb' winh, 12 cajón wal k'en tumin, pixan tumin ab' yak'nakkanb'at eb' winh komam kicham stupilok eb' winh kaxlanh winak, yak'anb'at 12 mula eb' winh stupilok eb' winh, tupilok. Yuj chi' jun b'atnakkan spixan tumin t'a yol kochonhab' tik. Ichok ta manh b'atnakoklaj k'en tumin chi', te ay am stumin yol kochonhab' tik ne'ik, tob' pixan tumin, a k'en teka tumin ik'b'ilkanb'at yuj eb' winh kaxlanh winak t'a pekti' yib'anhk'inal. Axo yochkan eb' winh komam kicham chi' t'ay esclavo, aton ta' b'atnak eb' winh t'ay b'oj carretera t'a Paquix yochnakkan owal, ay 12 tik k'en tob' niwan cajón k'en arena skuch eb' winh komam kicham t'ay pekatax t'a yich spatik. Aton jab' chi' ix kok'anb'ej kab'i t'ay winh icham winak ix ak'an jun ik'ti'an kab'i, aton jun chi' ix kok'anb'ej kab' a onh tik, icha chi' ix aj yalchaj t'ayonh.